ดูลิเกโขนหนัง โปรดยังคิด มองชีวิตคนเล่นเช่นโขนหนัง บางครั้งสุขทุกข์รุมสุมประดัง ไม่กี่ครั้งก็ลาลับกลับเข้าโลง ก็ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะตี้พึ่ง กราบแนบไต่ไหว้สาถวายความเคารพ มายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้าจุ๊ตนจุ๊องค์ กู้วัดวาอาราม พร้อมตึงสำนักตี้พักสงฆ์ตวย ก็ขอเจริญปอน มายังบรรดาป้อออกแม่ออก ศรัทธาต้านสาธุชน นักศีลนักบุญคุณดีหมู่เฮาเจ้าข้าตังหลาย ค่ำแลงวันนี้นะ ก็มาหมุนคืนมาฟังรายการสารธรรมยามค่ำ ซึ่งดำเนินรายการโดยตน ตัวแห่งอาตมาภาพ เกล้ากระผมตุลุงหนันชัยวัฒน์ นาคเสโน ก็จัดรายการอยู่ตี้บุญห้องส่งของวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ ก็มาปบมาปะกั๋นใน ยามค่ำยามแลงเนาะ แต่เจ้าก็เจริญปอนอรุณสวัสดิ์ วันนี้วันเสาร์มาสองผากเจ๊ากับค่ำ กำเดียวก็เถิงอะเด้ ค่ำมาเถิงก็ปะกั๋นแถมกำนึ่ง วันเสาร์นี่จะมีอยู่สองเวลา ตี้อาจ๋ารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมมอบหมายถวายเว ลาหื้อกับตุลุง สำหรับวันเสาร์นี่ก็ได้แปะสวดมนต์เนาะ บ่ได้เข้าร่วมสวดมนต์โดยครูบาอาจ๋ารย์พระสงฆ์องค์เณรนะ นำเรียนหลวงพ่อว่า ถ้าเถิงวันเสาร์นี่ก็บ่ได้เข้าเตื้อเนาะ เปิ้นตีระฆังเจ้าละนะ ทำวัตรสวดมนต์ ก็มาปบมาปะกับป้อออกแม่ออกศรัทธาเนี่ยเนาะ ตามหมายนัด ตามกำหนดการหมายนัด วันเสาร์จะมาสองผาก ซึ่งวันนี้ก็มาปะกั๋นในวันเสาร์ตี้ 4 เนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย วันนี้เป๋นวันเสาร์ตี้ 4 ของเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2569 มานี่แล้ว ศรัทธา มาปบมาปะกั๋นแล้ว ศรัทธาบางต้านบางคนก็ทำหุงหาอาหาร ทำสำหรับกับข้าวตอนแลงเนาะ พ่องก็กิ๋นข้าวน้ำจ้ำข้าวแลงกั๋น อิ่มหนำสำราญ ติววิทยุเข้าตี้ปู๊น โห คอมฟังวิทยุไป แต่บางพ่องก็ยังเยกานยังมากั๋น ตอนนี้เขายังมาปิดค่ำล้ำเหลือ อี้นะ แม่บ้านก็จะจุ่มพ่องนะ ก็แวะใส่ไอ้อื้อเหล้าตองข้างตางจ้ะ แต่ก่อนมันจังมีอะเนาะ ศรัทธาเนาะ แต่ก่อนนี่เปิ้นมีเหล้าตอง ร้านเหล้าตองขายตามใก้หนตางกา เดี๋ยวนี้บ่ค่อยมีไปเนาะ ร้านเหล้าตองเลยนะ จากนั้นก็ปิกหอปิกเฮือนเนาะ ไปกิ๋นข้าวกับครอบครัว กับลูกกับเต้า แล้วมันก็มีความผูกพันกั๋น แต่บางคนนี่ครอบครัวหนึ่งกิ๋นข้าวบ่พร้อมกั๋นก็มีนะ บางลาก็ซ้ำไปหลิ้นคู่บ่อนบ่ เต็มคู่บ่อนปู๊นน่ะ กับเจ้าหมู่บ่ได้มาเวลาใดบ่ฮู้นะ ป้อมันก็ไปแอ่วตังเหนือตังใต้ แม่มันก็กิ๋นได้ก่อน ในสำเร็จก็กิ๋นบ่พร้อมกั๋นก็มี เนาะ ก็มันเป๋นธรรมดาวิถีชีวิตของเฮาตางบ้านนอกบ้านนาเฮานี่นะ มันจะพร้อมกั๋น ฉะนั้นศรัทธาญาติโยมตังหลาย มาปะกั๋นวันนี้แล้วเนาะ เฮาก็ได้มาอู้มาจ๋ากั๋น ขอบคุณตางสถานีวิทยุไว้ก่อน เดี๋ยวจั่งลืมนะ ตุลุงมันจะขี้ลืมนะ ลืมเอิ้นเอ่ยตังคืนบุญเปิ้น นะ ตี้เปิ้นมีน้ำจิตน้ำใจ๋งดงาม นำเอารายการครูบาอาจ๋ารย์ ไปออกวิทยุของเปิ้นแผ่ผายกระจายเสียงหื้อปี้น้องศรัทธาฟังตางบ้านตางจอง ก็นับว่าเป๋นบุญอันเนอ ศรัทธากั๋นมีเปิ้นนี่ เฮาก็บ่ได้ออกรายการได้ฟังกั๋นเนาะ ยืมหูดังเปิ้นสู่ใจ๋นี่นะ ยืมจมูกเข้ามาหายใจ เพียงแต่ว่าตุ๊ลุงก็จัดอยู่เพีย อยู่บุญวัดพระธาตุดอยน้อยเพียดูนะ เสียงนี่ไปพบนะ แบบ โอ้ ข้ามดอยนางแก้วปู๊นนี่ ไปปู๊นน่ะ เวียงป่าเป้าปู๊นนี่เนาะ ศรัทธา เออ ก็ต้องขอกราบไหว้สาในบารมีธรรม หลวงป้อพระครูนิวิตศิลสังว ร หลวงป้อเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้า หลวงปู่โตย ท่านพระครูปฏิภาณธรรมทิน หลวงปู่ครูบาดอย ตลอดถึงครูบาอาจ๋ารย์พระมหาเถระกู้ตนกู้องค์เนาะ อ้าว ก็ขอบคุณสถานีวิทยุแม่ขจาร โมเดิร์นเรดิโอ FM 94.50 เมกะเฮิรตซ์เนอ ของป้อน้อยสุวรรณ คุณแม่อนงพรหมมินทร์ คืนนี้นี่ไปไก๋เนอ เปิ้นว่านะ ข้ามห้วยข้ามดอยไปปู๊นน่ะ พะเยาปู๊นนะ ขอบคุณสถานีวิทยุวัดห้วยตองสักเนอ โขงเป๊าจอมตองนี่นะ FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์ นี่ก็แผ่ไปตางปู๊นเมืองฮอดปู๊นนะ ขอบคุณสถานีวิทยุของวัดฝายหินด้วยเนอะ วัดฝายหินนี่ก็ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์เนอะ กลางเวียงเจียงใหม่ก็ฟังกันทั่วถึงกัน แต่ลำปางนี่เปิ้นมีรายการของเปิ้นก็หันเนาะ วัดบรรพตสถิตนี่นะ ก็ต้องขอขอบคุณถ้าเปิ้นลิงก์สัญญาณไปเนาะ เอา ศรัทธาญาติโยมตังหลาย วันนี้มาปบมาปะกันแล้ว ก็บ่หื้อได้กาดแก้วเสียเวลา ตุ๊ลุงก็จะน้อมนำเอาคติธรรมเนอะ มนุษย์คนเราเกิดมา ใจ๊กรรม ใจ๊กรรมมากั๋นนะ ห้าประก๋านน่ะ คนเฮาเกิดมาใจ๊กรรมมากั๋นหมดอะ บางปองก็ใจ๊กรรมไปตางดี กรรมนี่มันใจ้กรรมบ่ดีนะ มันมีตึงดีตึงฮ้าย กรรมขาวกรรมดำเหมือนกั๋นเนาะ แต่ว่าอันนี้เป๋นคติธรรม คติธรรมของมนุษย์ตี้เฮาเกิดมาแล้วมีห้าประก๋านเด้อ มีหยังปะล้ำนะ ลองฟังผ่อจั๊ดแหละ แถมธรรมบรรยายตวยเด้อนะ เอาฟังอันนี้ก่อน กรรมห้าประก๋านนะ มนุษย์คนเฮานี่ ศรัทธา ตี้เกิดมาเนี่ย แปลว่าเกิดมาใจ๊ กรรมอะ ใจ๊หนี้บ่ป๊น มีห้าประก๋านด้วยกั๋นเนอะ มีหลักห้าประก๋านนะ เฮาเกิดมาเท่าใดใจ๊หนี้ใจ๊กรรม เดี๋ยวก็มาเสวยบุญก็มี มีหยังพ่อง มีห้าประก๋าน หนึ่ง ความแก่ สอง ความเจ็บ เนี่ย สาม ความตาย สี่ ความพลัดพรากจากสิ่งตี้ฮัก ห้า กรรมดีกรรมชั่ว นี่ อันนี้นะ ศรัทธา เอ้า อู้ถึงเรื่องความแก่ก็มันแก่เหมือนกั๋นหมดอะ ศรัทธา คนรวยก็แก่ คนทุกข์คนจนก็แก่ สัตว์สิ่งหิ่งห้อยเกิดมาแล้วแก่เหมือนกั๋นหมด อย่างสุมาเนาะ สัตว์เดรัจฉาน เป๋นหมู เป๋นหมา เป๋นแมว มันเกิดมาปุ๊บมันก็แก่เข้า แก่เข้า เติบน้อย เติบน้อย อย่างหมาเนาะ หมาน้อยนะ หมา น้อยๆ นี่น่าฮักและน่าฮัก ถ้าใหญ่มาก็เฒ่ามาก็โกะกานาโมเหมือนกั๋นนะ เออ มันก็โกะกานาโมเหมือนกั๋น เฮาผ่อนั้น ก่อนนั้นหมาขาวเนาะ นี่นะ มันมีกูเหรอ เลขมันมาเนี่ย มันเป๋นกูกั๋น ตุ๊ปีตู่ ตุ๊ปีตู่ ปีนั้นตู่ประสิทธิ์ว่าละไปอยู่สมุทรปราการเมืองฝางวะ เปิ้นก็ใส่จื้อว่าอันนี้กระถิน อันนี้กระท้อนเนี่ยนะ ยามเมื่อใหม่ๆ ก็น่าฮักแล้ว เปิ้นมีกูแฝด มันกูเดียวกั๋นเนาะ เอาไปมา เออ กระถินนั่นตายเลยก็กระท้อนนะ แล้วก็มันมึนเอาเนาะ หมู่นั้นมันมากำลุน บัด อันหมาหมู่นั้นมากำลุน เป๋นปู่ไปแล้ว เฮาผ่อกั๋นแต่มันแล่นโดยนะ หมาหนุ่มหมาแน่นหมู่นั้นนะ หกโว้ยขานะ หมาขาวนะ โอ้ มันก็โกโก้ ก็ขึ้นแล่นโดยเปิ้นอยู่เนี่ย เออ หมามันก็แก่ มันก็เหมือนกั๋นนะเนาะ ความแก่นะ ศรัทธาเนี่ย แก่มีสองอย่างนะ แก่ขึ้นกับแก่ลุงเนาะ แก่ขึ้นก็หมายความว่าเจริญวัยใหญ่หน้ากล้าบานขึ้นมาอีกอะเนาะ ก็ถึง 50 ก็โมยแล้วเนี่ย กะเป๋นตะวันก็บ่ายจ้ายตะลุงแล้ว กะเป๋นบอกไฟก็ดิ่งหัวลุงแล้ว ขาลุง ความแก่นี่นะเนาะ คำว่าแก่นี่จะต้องประสบ แล้วก็ บ่สามารถตี้จะซื้อหยุดความแก่ไว้ได้ มัน จดหมายของพญามัจจุราชมันมาเตือนนิดเดียวนะ เออ โอ้ ตุ๊ลุงก็คันหูดังกันจ๋ำกว่าสุมาเนี่ย ก็มันปิดไมค์มันแตนนะ จดหมายฉบับแรกเอามาเหน็บไว้ตี้สองข้า หันไหน ตี้ไหนสองข้า ก็โห นี่นี่ ผมหัวงอกซุนซานแล้ว สุมาเดี๋ยวลงเด้อ มันคันหูดัง กันจ๋ำมันก็เสียงเปลี่ยนไปนะ ฉบับตี้สองเอามาไว้ตี้ไหน ปุ้น ไว้ตี้มันตู เออ มันตูตังใดเนี่ย เอาไว้ตี้เก๊าเซาก็แข้งขา โกกานาโม เออ เอาไว้ตี้ลำโพงตี้หู เอาไว้ตี้ ฝา ฝาก็คือผิวหนังของเฮาอะนะ หยาบก้านไป โอ้ กันเปลี่ยนไปนี่ เสียงเปลี่ยนไปนี่ สุมาเดี๋ยวลงเด้อ สะดุ้งก้า จ๋ามอะ สะดุ้งอะ ข้อตี้สองไปเลย เดี๋ยวจะติดทำอยู่ ข้อตี้สอง ความเจ็บเนอะ ความเจ็บนี่ก็ทุกระดับ มันก็เจ็บเหมือนกันหมดอะนะ ทุกระดับมันเจ็บเหมือนกันหมดอะ ตุ๊ลุงปิดไมค์แตนอยู่ ความแก่แล้วก็ความเจ็บ ทุกคนจะต้องได้รับ และก็จะต้องเจ็บ กันบ่เจ็บหนักก็เจ็บหน่อยนะลุงเนอะ อย่างน้อยก็เจ็บหัวเข่าอ่ะ เมื่อกรรมมันมาถึงก็บ่สามารถเนาะ ซื้อเอาความเจ็บนั้นๆไว้ได้ โอ้ ขอซื้อให้ปันนะเด้อ บัดนี้นะ ไปหื้อมันเจ็บนี่นะ จะจามก็บ่จามได้ ก็อยู่มาเด้อเจ้า ลุกมาเด้อมาตีหนึ่งมายังบ่จามนะ พอเข้ารายการมาจามอ่ะ เฮ้ย อันสังขารเนี่ยเนาะ เอี้ยนี่เนี่ย ความเจ็บอ่ะเนาะ เมื่อกรรมมันมาถึงก็บ่สามารถ ที่จะซื้อเอาความเจ็บไว้ได้ เจ็บเหมือนกันหม ดอะ ศรัทธา เจ็บหัวเข่าแข้งขา เนี่ย มันก็มาเป็นตามวัยเนาะ วัยไผวัยมัน ออกกำลังกาย เปิ้นว่า ออกกำลังกายของเฮาได้ นี่ เจ็บหัวเข่าโกงโกยก็เป็นธรรมดา อันนี้เรื่องความเจ็บเนาะ ต่อไปความตายนี่ ศรัทธาญาติโยมเอ้ย มันก็ตายเหมือนกันหมด เปิ้นก็ตาย เฮาก็ตาย เปิ้นเปรียบเสมือนเฮาขึ้นรถไฟอะ รถไฟชีวิตอะ ตี้ตุ๊ลุงเคยเล่าอะเนาะ นั่งกันคุณเบาะ คุณเบาะ คุณเบาะน่ะ ไปถึงชั้นศรัทธา ไปถึงสถานีนั้น โอ้ คุณนั่นลุงไปบ่ได้น่ะ โอ้ เจ้ามันนั่งอย่างนั้นได้นี่ โอ้ มันลุงไปได้บ่ได้อะ หมายความว่า เมื่อถึงคราวเปิ้นก็ไป ทุกคนต่างรอคิว เอาข้าว เอาข้าว ตี้นั่งฮิมเฮาก็มีแล้วเนี่ย เปิ้นก็ไปแล้ว แต่เฮาจะลุงตี้ไหนบ่าเดี๋ยวนี้ จะลุงอันสถานีใดนี่นะเนาะ รถไฟแห่งชีวิตอะ นะ หมดบุญมาก็ไปเหมือนกันหมดแล้ว ศรัทธา ความตายนี่นะ อันนี้ก็สามนี่ข้อความตาย ไผก็จะหนีไปบ่พ้น เกิดมาแล้วบ่จ๊าก็เร็ว แล้วก็บ่สามารถที่จะซื้อหยุดยั้งความตายไว้ได้ ศรัทธา นะ คนรวยก็ตาย คนจนก็ตาย ว่าเปิ้นว่า มันตายเหมือนกันหมดอะ คนทุกข์คนจน คนรวยคนจน เปิ้นก็ว่าตายเหมือนกันหมดนะ มันก็เป็นอนิจจังอะ ศรัทธาญาติโยม อ้าว ต่อไป ข้อต่อไป มันสร้างแถมตุ สี่ ข้อสี่นี่ความพลัดพรากนะ ความพลัดพรากจากของตี้สิ่งตี้เฮาฮักอะ เมื่อมีความตายมาถึงนะ สิ่งตี้ฮัก แสนฮัก หรือว่าจะเป๋นสามี เป๋นภรรยา ลูกฮัก เมแปง ทรัพย์สินสลิงคารต ่างๆ สมบัติหยังต่างๆ ตี้มีอยู่ เฮาก็จะพรากจากสิ่งนั้นไปนะ พรากจากสิ่งนั้นไป หรือถ้าบ่ตายบางสิ่งบางอย่าง มันก็พลัดจากเฮาไปก่อนแล้ว ดังนั้น ตันก็บ่ควรยึดมั่นถือมั่นนะ มีรถ มีราง มีบ้านจองหอเฮือน ก็ เป๋นของเฮา ยามเมื่อเฮามีชีวิตอยู่นะ เมื่อเฮามีชีวิตอยู่ก็ เฮือนเฮาอะ แปลงมาเสียงสองล้านอะ ดูนี่นะ แปลงมาเสียงสองล้านอะ สามสี่ห้องนอนอะ ลองเฮาหมดลมหายใจกะ เฮือนตี้เฮาแปลงเสียงสองล้าน เขายืมเฮาอยู่ หามเฮาลงนอนกะลางพุ้นนะ ในตี้สุดก็ไปสูงตึกหั้นน่ะ ไปแฮวหั้นน่ะ ไฟติดต่างคนต่างไปแล้วนะ อันนี้ก็คือความพลัดพรากนะ จากเฮือนตี้เกยอยู่ จากอู่ตี้เกยนอน จากหมอนตี้เกยหนุน จากบุญตี้เกยได้กระทำ จากกรรมตี้เกยก่อ จากน้ำบ่อตี้เกยตัก ตุ๊ลุงจั่ง จั่งว่านะ อันนี้ก็จากหมดอะ จากกู้สิ่งกู้อย่าง ลูกฮักเมแปงไปสูงก็ตึกไปแฮว เฮามาคนเดียวก็ไปคนเดียวนั่นนะ ลูกเมก็บ่ไปตวย ไผตายก็ไปคนเดียวก่อนเนี่ย เวลายามหนุ่มก็ปะกั๋นโฮงเหล้า อย่างอาจารย์พระครูว่าน่ะ ปะกั๋นโฮงเหล้า ยามเมื่อเฒ่าก็ปะกั๋นโฮงยา ก็ถึงอั้นแต๊นะ ยามเมื่อมรณะแล้วก็ปะกั๋นตี้เซิงตะกอนน่ะ ลุงเอ้ย ไผจะไปหลอดขาไปไหนก่อนเนาะ ปะกั๋นตี้เก้าไม้หลงอะเนาะนะ เฮาไปสูงเปิ้น เฮาไปสูงเปิ้น ไปสูงเปิ้นเข้าไปแฮว เหมือนเขาก็มาสูงเฮาอะ มันเป๋นสัจธรรมนะ ลุงเอ้ย อันสมบัติพัสถานบริวารพร้อม จะห้อมล้อมเราไว้ได้เพียงหน พอชีพดับทับถมดินสิ้นฝูงชน เหลือเพียงตนไปเปลี่ยวแต่เดียวดาย เนี่ย จะใหญ่เพียงใดก็ต๋ามเถอะนะ เป็นไอ้เสืออาวานะใหญ่ คับฟ้าก็เล็กกว่าฝาโลง อันชีวิตคนเราก็เท่านี้ พอเป็นผีก็ล ลงๆ อย่าสงสัย ถึงใหญ่โตคับฟ้าสักเพียงใด ก็ไม่ใหญ่ไปกว่าโลงเมื่อลงนอน จับปอดีอะนะ กว้างศอกยาววาหนาคืบนะโลงเนอะ ความปัดผากนะ ความปัดผากมันจากเฮาไปเตินน้อย เตินน้อยเนอะ ศรัทธา นะ เฮาบ่มีนิมิต บ่มีเครื่องหมายว่าเฮาจะไปเมื่อใด อันตายนี่ตายแน่ แต่ว่ามันฮู้ว่าเฮาจะไปเมื่อใด เฮาจะตายสถานตี้ไหน จะไปตายโฮงยุกโฮงยา หรือว่าตี้โฮคอมนะ ฮู้จักโฮคอมหลง ตี้โตนะ ลูกหลานไห้ฮ้อนวอนตุ๊กข์อะ เอี้ย นะ มันก็บ่แน่เนาะ ศรัทธาเนาะ อันนี้ก็ความผัดผากเนอะ มนุษย์ทุกคนเมื่ออยู่ ตี้อยู่มาทุกวันนี่นะ เปิ้นว่าส่วนมากก็จะขวนขวายดิ้นรนทำประโยชน์กับผู้อื่น การหาเลี้ยงชีพ ดิ้นรน แสวงทรัพย์นี่ จะทำอย่างใดหื้อมีทรัพย์สินหนักหนาปาปานนะ บางทีก็ถึงกับฉ้อโกงเขา แม้ว่าจะผิดกฎหมายบ้านเมือง ผิดศีลผิดธรรมก็ยังทำอยู่อี้นะ บางคนน่ะถึงกับฆ่าลันฟันแตงกันตายก็มี แต่เมื่อเฮาตายไปแล้วก็จะได้ไปเอา เอาหยังไปตวยบ่ได้สักอย่างนี่ เรียกว่าไปมาตัวเปล่าก็ไปตัวเปล่า บ่ได้เอาหยังไปสักอย่างนะ มีแถมบทหนึ่งเคยว่าก่อนอะ ตี้ว่าเฮา ทรัพย์สินสลิงคารเอาตวยไปบ่ได้นะ นะ ดังนั้นนี่เฮาควรจะพิจารณาสร้างประโยชน์เพื่อตนเองไว้ เพื่อว่า ปิ้นว่า ปิ้นต้นว่าขวนขวายการทำบุญนะโลงเนอะ การทำบุญทำกุศล สร้างกุศล บริจาคทาน หมั่นทำวัตรสวดมนต์เนอะ อย่างน้อยก็ทำวัตรสวดมนต์อย่างตุ๊ลุงสวดตวยกั๋นเจ้านะโลงเนาะ เอามาอันนั้นพอละนะ อีแม่มันพยาปึกนะตุ๊ อีแม่ได้ก็อิติปิโสได้นะ โอ้ ก็ได้แล้ว ปี้ละนะ ได้แล้ว ปฏิบัติปู๋จาไป ปฏิบัติกวาดผิวไปเต๊อะนะ เนาะ ไปวัดไปวา เข้าวัดโขงแก้วอารามตังสามมาเต๊อะ มีจุดเป๋นเต๊อะ ของจิตใจ๋เฮาสงบก็เป๋นนี่ละ สวดมนต์นี่ก็เป๋นสมาธิอย่างนึ่งนะ เป๋นกรรมฐานอย่างนึ่งเต๊อะ การทำวัตรสวดมนต์นี่นะ คันเฮาใจ๋วอกแวกก็เดี๋ยวสวดผิดละนะ หมั่นบริจาค หมั่นทำวัตรสวดมนต์ บำเพ็ญเจริญสมาธิกรรมฐาน ก่อนตี้เฮาจะหลับจะนอนก็ เฮาก็ภาวนาหื้อหน่อยนึ่ง แล้วตื่นเจ๊ามาขึ้นมา วันละหนึ่งครั้งก็ยังดี ตี้เฮาบ่ต้องลงทุนทรัพย์สินเงินทองโดดโตยนะ เหมือนกับการดิ้นรนเพื่อผู้อื่น นี่ศรัทธาญาติโยมเนาะ แป๋งจิตใจ๋ใสสงบกั๋นไปนะ เอาให้ดีก่อนเนาะ โซนเนาะ เอาให้ดีก่อน ต่อไป ตุ๊ลุงก็จะบรรยายธรรมนะ ธรรมเรื่องหยังตุ๊ เจิกสามสิ้น บ่งม่านสามบ่วง อันปิ้นจะได้ บ่งม่านเนี่ย เปิ้นว่าเจิกสามสิ้น บ่วงแห่งมาร เจิกสามสิ้น อันนี้ของธรรมตุ๊อุ้ยนะ หลวงพ่อบุญปั๋น ปุญญธรรมโม นะ วัดแม่โป่งดอยสะเก็ดปู้น เปิ้นมอบหมายถวายมาเมื่อน่ะ บ่วงแห่งมาร บ่วงม่านสามสิ้นนี่มันปิ้นจะได้นะศรัทธา ปิ้นธรรมบรรยายเนาะ แล้วก็ลองฟังผ่อ มันก็ปิ้นคติเตือนอกเตือนใจ๋เนอะ บ่วงแห่งมารเจิกสามสิ้นนี่นะ ปกตินี่ ปุถุชน ปุถุชนก็คือคนเฮาตี้แน่นหนาไปด้วยกิเลสนะ ปุถุชนคนเฮาเมื่อยืนเดินนั่งนอนนะ อิริยาบถสี่ ยืนเดินนั่งนอนเคลื่อนไหวได้ ปิ้นธรรมดา มีจิตใจ๋ก็ต้องคิดนะ มีจีวิตก็ห่วง แต่ห่วงนักยึดนัก ก็หมดอิสรภาพ นี่ ตึงหาบตึงกอน แล้วก็จนถึงแก่จนถึงเฒ่าชรา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้ตรัสไว้ว่า ในการตี้ดำเนินชีวิตนี่นะ โดยใจ๊สติปัญญา สตินี่เปิ้นเปรียบเหมือนห้าม ห้ามล้อรถหรือว่าเบรกเนี่ย แล้วปัญญาเหรอ ปัญญานี่ก็ฮู้ดีฮู้เสียเหตุและผลเนี่ย อย่าไปฮัก โลภ โกรธ หลง จนเกินปอดี เปิ้นว่านะ มีอมอกมัชฌิมาพอปานกลาง มีปัญญาก็เหมือนไฟ เหมือนสัญญาณไฟนะ มีปัญญาเป๋นสัญญาณไฟ เหมือนเฮาใจ๊ไฟฟ้า ไฟฟ้านี่มันมีตึงคุณตึงโตษ มีตึงประโยชน์และบ่ได้ประโยชน์นะ มีคุณอานันต์แล้วก็มีโตษมหันต์ โตยทำโตษเนี่ยถึงต๋ายนะ ไฟฟ้าเนี่ยนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ขนาดจ๊างยังต๋ายอะ ศรัทธา ตั้งตี้จ๊างเปิ้นรังควานในไฮ่ในสวนเปิ้นตังใต้ตังกลางพู้นนะ เปิ้นจะเอาสายไฟน่ะ แล้วก็เอามาปิ้นตี้ไฟช็อต ช็อตหื้อมันสะดุ้งนะ แต่ว่าจ๊างนี่มันก็ต๋ายง่ายนี่ ดีบ่ดีก็เจ้ามันเผลอ มันจะมีนะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ เจ้ามันเผลอก็ไปช็อตออดๆ ก้าในซ้ำเตอนะ ไปต๋ายตี้บ่ใจ้เหตุก็มีเนาะ ศรัทธาเนาะ ไปลืมปิดขัดเอาก้ามช่างก้ายอะ ไฟฟ้านี่มีทั้งคุณทั้งโทษ อาจจะถึงต๋ายถ้ามีโตษนะ จ๋ำเป๋นต้องมีเครื่องตัดนะ เครื่องตัดก็คือเรียกว่า เซฟตี้คัตเนี่ย ฉันใด สติความนึกคิดจึงเป๋นสิ่งที่สำคัญนะ การยืนเดินนั่งนอน จะปราศจากสติเฮบ่ได้ ดังตี้ท่านได้กล่าวไว้ว่า ดังตี้นักปราชญ์ท่านได้กล่าวไว้ว่า สติมาปัญญาเกิด ถ้าว่าสติเตลิดจะเกิดปัญหา อีหลอ อวิชชานี่เข้ามาแทนตี้ เพราะเหตุนี้ คนตี้มีสติผยาปัญญามีสมาธิ สามารถดำรงชีวิตโดย ปกติสุขกว่าคนตี้ขาดคุณธรรมนะ คือขาดสติปัญญานั่นเอง ขาดความดำริตริตรอง พลั้งเผลอ หักห้ามอารมณ์บ่ได้นะ เลยเข้าทำนองตี้ว่านะ ซ้ำเตอเปิ้นได้กึ๊ดได้สร้างนั่นไงเนาะ ไปถามเปิ้นลอ ไปถามเปิ้นว่า อย่าหื้อเยี่ยมไปวัด ไป เฮาก็ไปอยู่อะนะ หลังไอ้อือ วัดเฮาก็เข้า เหล้าเฮาก็กิ๋น ศีลเฮาก็ถือ บุญเฮาก็หาบ บาปเฮาก็แบก อันนี้เปิ้นว่าอี้นะ วัดก็เข้า เหล้าก็กิ๋นว่ะ ศีลก็ถือว่ะ บุญก็หาบ บาปก็แบก ดู เอากู้อย่างอะ เอาบาปเป๋นทุนนะ เอาบาปเป๋นทุน เอาบุญเป๋นกำไร นี่ ผลสุดท้ายความดีสูญเสียหมด ถ้าเปรียบเหมือนน้ำเนาะ น้ำขุ่นก็มีหลงเนาะ น้ำใสก็มี ตกตะกอนก็มี คนเฮามีหลายระดับนะ ศรัทธา บางคนนี่ ก็โฮมกิ๋นโฮมตาน บางคนแม่นว่าเปิ้นจะเมาไอ้อือละ เปิ้นก็ยังไปวัดอยู่ก็มีนะ เพราะว่าหันวัดเนี่ยเป๋นตี้ทำบุญก็ไป บางคนนี่ก็บ่ได้ไปวัด แต่ว่ามีก๋านมีงานตางบ้านตางจอง งานศพงานสา กิ๋นแขกแต่งงาน จ้วยเปิ้นเต็มตี้เนี่ย มีรถมีลาก็คนโต๊ะคนเต๊นมาจ้วยกั๋น นี่ ทำบุญแต่ละที แต่ละเตอแต่ละอย่าง บ่ว่างานวัดงานวา งานบ้านก็ต๋ามเต๊อะ ต้องจ๋ำเป๋นต้องมีมัคคานายก นี่ ปออาจ๋ารย์น่ะนะ ตี้เปิ้นกล่าวเว้นตานก้าอี้นะ เปิ้นก็จะนำเอาน้ำขมิ้นสุมปอยนะ หยอดตานเนาะ ขอสุมาลาโตษ ตี้ได้ล่วงล้ำกำเกิน ยังกายกรรม วจีกรรม มโนกรรมนะ กึ๊ดผ่อ ว่า ซ้ำเตอก็ได้ยกตี้ต่ำ ได้ย่ำตี้สูงเนี่ย ปออาจ๋ารย์เปิ้นดึงหำไปโลดเนาะ ต้านว่าใจ๋เป๋นนายนะ ก๋ายเป๋นบ่าว โตนี่เป๋นนางสาว อันนี้ใจ๋เป๋นนายนะ ก๋ายเป๋นบ่าวนะ ใจ๋กับก๋ายนี่มันแยกกั๋นดูซะนะ ก๋ายนี่เป๋นลูกน้องอยู่นะ ใจ๋นี่เป๋นนายนะ ใจ๋เป๋นผู้บังคับบัญชา ก๋ายเป๋นผู้รับใจ๊นะ ใจ๋จึงเป๋นโตสำคัญ เป๋นโตสำคัญในโตคนนะ ใจ๋นะ ใจ๋ตึงเป๋นโตสำคัญในใจ๋คนเฮา ในคนเฮา คนเฮา บางเฮาบ่ใจ๋มันใสแบบนี้เออ มันใจ๋ใสเอาบ่เนี่ย เฮามีใจ๋คือเฮาก็ต๋ายนะ ใจ๋คิดดีก็มีความสุขนะ ถ้าใจ๋เฮาคิดฮ้าย ผิดศีลผิดธรรมก็เป๋นตุ๊กข์แท้หมอ ก๋ายก็พลอยฮับผลกรรมไปตวย แล้วแต่จะมากจะน้อยนะ ศรัทธาต้านสาธุชนตังหลาย ต้านผู้ฟังตังหลาย ตี้คนเฮาเนี่ย มาเวียนว่ายต๋ายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสารอยู่ ก็เพราะว่ามันมีกิเลสอยู่นี่นะ มีกรรมวิบากอยู่ว่า มีกิเลส มีกรรมวิบาก เป๋นเสมือนบ่วง เนี่ย เป๋นบ่วงหรือว่าเจือกผูกมัด เจือกมัดผูกไว้ ทำบุญครั้งใดนะ เฮาไปทำบุญครั้งคราใด ก็ประนมมือ ประนมมือว่า นิพพานัง ปรมังสุขัง เนอะ แต่ว่า ไปบ่ได้สักเตื้อเนี่ย นะ บางเตื้อบางทีต้านก็เข้าใจ๋ว่า ต๋ายไปแล้ว จึงจะไปนิพพานได้เนี่ย ยังเข้าใจ๋ผิดอยู่อะ เปิ้นว่านะ ความจริงนิพพานนี่อยู่บ่ไก๋โตเฮา อยู่ใก้โตคนเฮานี่แหละ นิพพานแปลว่าดับ หรือว่าเย็น นี่ ดับหรือว่าเย็น เดี๋ยวนี้แม่นลมฮ้อนว่าเย็นนะ คันฮ้อนก็เปิดพัดลมไว้เนอะ ยังมีลมหายใจ๋อยู่นะ ดับกองตุ๊กข์กองกิเลสคือโลภะ โทสะ โมหะ มานะ ทิฏฐิ นี่ ความอิจฉาริษยา ความพยาบาทปองร้ายคนอื่น มารพวกนี้ห้ามไว้นะ บ่หื้อมา บ่หื้อไปนิพพานน่ะ มันห้ามบ่ได้อะนะ คนเฮานี่มันมีความโลภโกรธหลงเหมือนกันหมดว่ะ แต่ว่าเมื่อดับได้บังคับได้นะ ดับได้บังคับได้ จิตใจ๋ก็เย็นนะ เบิกบานสำราญใจ๋ อุปาทานความยึดมั่นถือมั่น มารตัวสำคัญมีสามจ๋ำปวกด้วยกั๋นเนอะหลวงเนอะ มีหยังพ่อง มารสำคัญนะ มีสามจ๋ำปวก คือ หนึ่ง ปุตตัง คิเว เนี่ย ปุตตังคือบุตรคือลูกนะ ฮักลูกเหมือนเจือกผูกคอ เนี่ย สอง ภริยา หัตเถ ฮักเมียเหมือน ปอผูกศอก เนี่ย สาม ธนัง ปาเท ถ้าฮักข้าวของสมบัติเหมือนปอกซุบตี๋น นี่ เจือกสามสิ่นนี่นะ เจือกสามสิ่น มันมาฟั่นชิ้นฟั่นขินหื้อเป๋นเจือก หื้อกิ่งหื้อเกิกอยู่ในวัฏฏะสงสารว่ะ หื้อกิ่งหื้อเกิกอยู่ในวัฏฏะสงสาร สิ่นตี้หนึ่ง ฮักลูกฮักหลานนั่นน่ะ ลูกหลาน สิ่นตี้สอง ภรรยาสามี สิ่นตี้สาม สมบัติภัสสถาน ข้าวของสมบัติ ทรัพย์สินสลิงคารต่างๆ ทั้งตี้ฮู้อยู่ว่าสิ่งเหล่านี้นะ เป๋นสมบัติ เป๋นของสมมุติขึ้นนะ สมมุติหม ด ศรัทธาญาติโยมนะ สมมุติหมด จื้อเฮาก็ยังสมมุติ จื้อแก้วหมด ฮ้องมาแล้ว แก้ว มาตึงหมู่อะ จื้อก็สมมุติ แล้วก็ตัวของเฮาก็เป๋นตัวสมมุติ ต๋ายแล้วก็อ้อมหยังไปตวยบ่ได้สักอย่าง จึงอาจจะกล่าวได้ว่ากิเลส ตี้มีมนต์ขลัง เนี่ย กิเลสตี้มีมนต์ขลังนะ แล้วก็องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในหลวงเอ้ย ยังทรงตรัสว่า ต๋อนนั้นตี้ยังเป๋นเจ้าชายสิทธัตถะอยู่นะ ได้ออกบวชนะ ต๋อนนั้นยังบ่ได้ออกบวชเตอ ก็ทรงเบื่อหน่ายบ่วงมารตึงสามนี่แล้ว นะ เปิ้นเบื่อหน่ายสงสารดู หันเป๋นของตี้น่าเบื่อหน่ายคลายแคลน บ่น่าอภิรมย์จมจืน ความสุขโลกีมีเพียงชั่วขณะ เป๋นอนิจจัง บ่ยั่งยืนถาวรว่ะ เปิ้นว่านะ มีปัดผาก มีจาก มีจร ฝืนมัวเมาอยู่เหมือนอยู่กับอันคุกตารางว่ะ อยู่ในคุกตาราง หมดอิสรภาพ จึงหาตางตี้จะสลัดตัดบ่วง อันเป๋นสุขเทียมๆ นั้นแน่ ฉะนั้นปุถุชนคนสามัญชนเฮาเนี่ย ตราบใด ตี้ตัดหักบ่ขาด ตัดสวาทบ่หมดนี่นะ จะไปนิพพานก็เพียง แต่ฝันเอาต่ออัน นะ เพราะจิตวิญญาณยึดติดผูกพันในสิ่งนั้นอยู่ทุกลมหายใจ เนี่ย กึดหาคนฮัก กึดหาของฮัก กึดหาทรัพย์สินสลิงคาร กึดหาสมบัติเข้าของเงินทอง แม้ สัตว์เลี้ยง ปิ้นนั่น เป็ด ปิ้นไก่ งัว ควาย ก็บ่วาย ปิ้นกังวลหมดนะ ปิ้นกังวลหมด ไปฟังน้ำฟังธรรม เอ๊ะ อีกค่ำเขาจะเกิดหมูแล้วจ้า อ่ะ เนาะ สิ่งเหล่านี้แหละคือยามเมื่อปัดผากนะ นะ แฮมหน่อยเดียว โอ้ ดอนนะลงนะ ยามเมื่อปัดผากจาก ไป นะ ก็โศกาอาลัยวะ โศกาอาลัย บางคนนี่กินบ่ได้ นอนบ่หลับ สมดังสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เปิ้นได้ตรัสไว้ว่า ปิยะโต ชายะเตโสโก นี่แปลความว่า ความโศกย่อมเกิด แต่คนและก็สิ่งของที่ตนฮักเนี่ย หยังที่มันอยู่กับเฮามื้อแล้วมันหายไปเนาะ ก็ดีเนาะ เฮาก็จะได้อาลัย โอ้ย อินดูอันเสียดายหน่อยนะ สมมุติว่ามือถือเฮาหายอะ เบอร์โทรก็หายไปนะ โอ้ เฮาก็หม่นอกหม่นใจละนะ ที่มันปัดผากจากเฮาไป แต่วันหนึ่งมันจะต้องหายแน่นอนอะ มันว่าของเปิ้นทั้งตัว ทั้งตุ๊ลุงก็เหมือนกันน่ะ เอาเตอซอหานี่ปอใบ้ปอง่าวสุมาเด้อ เปียวอยู่ในห้องน้ำเว้ยก็มี ยืมเอาเน้นๆ ขอยืมเอาละ แต่ติ๊กพอได้มันจะดังอยู่ตางใดนะ ปุ้นน่ะ ว้องๆ อยู่ในห้องน้ำว่ะ เออ ไปลืมไว้ปุ้นน่ะ วันนั้นก็เอาใส่ถุงเสื้อเนาะ ไปตักน้ำติวหดดอก ตักน้ำหดดอก กุมมาแล้วว่า เอาใส่ถุงเสื้อนะ กุมลงแล้วน้ำบุญมันตกน้ำกะ ตกเสียสตางค์แควะเอาในโปโตสามแผล มันหอยแหลงแต่ใจ๊ได้อยู่เด้อ มันเกี่ยวมันแหลนนะ เป็นหยังอะ มีพระบาลียืนยัน อีกแถมบทหนึ่งว่า สัพเพธัมมา นาลังอภินิเวสายะ นี่ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงนะ บ่ควรยึดมั่นถือมั่น แบกไว้ ควรฮู้จักปลง เนี่ย ควรฮู้จักปลงเนอะ จะไปยึดมั่นถือมั่นนะ อันนี้ก็ปิ้นของกู้นี่นะ อย่างนกตัวนั้นน่ะ มันไปจับ ไผไปจับก็ว่า ของกู้ ของกู้อะ เงินคำกำแก้วสมบัติสถาน สังหาริมทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์ บ้านจองหอเฮือนก็เอาไปตัวมันได้ แปลงไปเฮือนนะ ปุตตะเสียงปิ้น 300,000 400,000 เสด็จปิ้นล้านนะ แปลงบ้านแปลงจองจัดเหมาะจัดงามติดแอร์ทำซ้ำนะ ลองกะลองหามดลมหายใจกะ บ้านเฮาแปลงเสียงปิ้น 300,000 400,000 ปิ้นล้านก็ตามเถอะ เขาดึงเฮานอนแหละนะ หามเฮาลูกนอนกะลางปุ้น สุดท้ายก็ไปส่งตึงไอ้ป่าจ้า ไฟติดต่างคนต่างไปแล้วกำนั้นนะ เออ ปรุงหือวางเนอ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเบาลง เพราะคนเฮามันงมงายประมาทวะ เปิ้นว่านะ มัวงมงายประมาท จึงขาดสติ ลืมคิดถึงกรรมนะ พระพุทธเจ้าก่อนที่จะปรินิพพาน เปิ้นได้ตรัสพระดำรัสฝากไว้ว่า หันทถานิภิกขเว อามันตยามิโว นะ วยธัมมาสังขารา อัปปมาเทนะสัมปะเทถะ นี่ อันนี้เป็นบาลีนะหลวงนะ เป็นคำบาลี ถ้าเปิ้นแปลก็อี้นะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราขอเตือนเธอทั้งหลาย เป็นครั้งสุดท้ายว่าสังขารทั้งหลายบ่เที่ยงแท้แน่นอน ย่อมเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงตั้งอยู่ในความบ่ประมาทเถิด นี่ พระพุทธเจ้าเปิ้นตรัสเป็นโอวาทครั้งสุดท้ายนะหลวงนะ เปิ้นบ่หื้อความประมาทวะ จะไปปากันประมาทพลั้งเปิ้นเน้ออี้นะ ประมาทแปลว่าเลินเล่อเนาะ คือประมาทในการสร้างคุณงามความดี หาตี้เกาะตี้กำไว้ ซอหาปาไถ่ยังไว้ เนี่ย ซอหาข้าวห่อไว้ ได้แก่ธรรมะอันควรแสวงหา นะ อันควรแสวงหา อันเป็นทรัพย์ตี้ปึง ตี้ถาวรหนึ่งนะ แล้วก็อังคสมนิธิ ทรัพย์ติดโตวิชาความฮู้ ทรัพย์ติดโตก็คือวิชาความฮู้ อันเป๋นสติปัญญาประกอบอาชีพเนี่ย เป๋นทรัพย์ตี้ไผลักขโมยไปบ่ได้เนอ ปัญญานี่นะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ขโมยจ่วยโจ รก็ตึงลักไปบ่ได้ ไฟไหม้ก็ตึงบ่ได้นะ ข้อตี้สอง อนุกรรมิกนิธิ ขุมทรัพย์ติดโต ก็ได้แก่บุญกุศลเนอ ได้แก่บุญกุศล คุณงามความดี มีศีลธรรมประจ๋ำโตประจ๋ำใจ๋ มีสมาธิจิตใจ๋ตั้งมั่นคงมั่น ปัญญานะ ปัญญานี่ก็สำคัญนะ ปัญญาฮู้แจ้งแทงแห่งงานสภาวะสังขารเนอ ปัญญานี่นะ ทรัพย์ขุมนี้เป๋นชายะอิวะ อนุปายินี เหมือนเงาติดต๋ามตนโตเฮาไปทุกหนทุกแห่ง ชายะอิวะนะ เป๋นเงาติดต๋ามตนโตเฮาไป กู้หนกู้แห่ง จุนต๋ายไปสู่โลกหน้า ส่วนทรัพย์ตี้ติดโตแก่ได้แก่กัน ส่วนทรัพย์ตี้ได้แก่ตี้ดินตี้นาต๋าม ทรัพย์เคลื่อนไหวก็ดี หรือว่ามีญาติพี่น้องก็แหวนเงินทอง จ๊างม้า งัวควาย บ้านจอง หอเฮือนตึกรามก็ดี รถลาพา นะ บ่สามารถตี้จะนำติดโตไปได้นะ ต้องละไว้ ทิ้งเป๋นของสาธารณะ เป๋นสมบัติของลูกของหลานไปเนาะ บุญหื้อผลคือความสุขกายสบายใจ๋ บาปติดต๋ามไป ซ้ำเติมเพิ่มตุ๊กข์ ดังตี้ได้ชี้แจ๋งมา เออ จะจบแล้วเนี่ยนะ ศรัทธาสาธุชนตังหลาย พึงหลีบขนขวายว่ะ หลีบขนขวายหาตี้ปึงอันจีรังยั่งยืนเนอ ยึด เลิกยึดมั่นถือมั่นในวัตถุสิ่งของ เสมือนเอาเจิก นะ เอาเจิกมา เอาตอกสามสินน่ะ เอาตอกสามสินมาผูกมัดติดตี๋นติดมือไว้นะ จุนบ่าได้ไปจ๋ำศีลภาวนาล้ำไปนะ เข้าพรรษาสามเดือนก็ มีอยู่ 12 ศีลนี่นะเนาะ เปิ้นว่ามี 12 ศีล ก็ยังกึ๊ดอยากจะไปวัดแต่เนอ ก็น่าคิด ดังตี้ตุ๊ลุงได้แสดงมาเนาะ เป๋นบางส่วนบางข้อ ก็สมควรแก่กาลเวลา ในเรื่องเจิกสามสินมัด เรื่องเจิกสามสินมัดไว้บ่ไม้ ในอวสานแห่งพระธรรมเตสนานี้นะ โดยเดชานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย คุณแก้วเจ้าทั้งสามประการ แล้วก็ด้วยอำนาจบุญกุศลตี้ท่านทั้งหลาย ได้กระทำมาในวันนี้ก็ดี จุ่งเป๋นพลวปัจจัยดลบันดาลหื้อต้านตังหลายได้ประสบแต่ความสุขความเจริญ สมหวังในสิ่งตี้พึงปรารถนา และก็หื้อเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสาร สมบัติ ตลอดทุกทิวาราตรีกาลเทอญ แสดงธรรมเตสนามาก็สมควรแก่กาลเวลา ก็ขอสมมุติยุติลงปรุงไว้เพียงเต้าอี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ สาธุ อ้าว จบลงไปแล้ว ศรัทธาญาติโยม ตอกสามสิน บ่วงสามบ่วง เจิกสามบ่วงเนาะ เอาปอนธรรมให้หน่อยบ่ สัพพีติโยวิวัจจันตุ สัพพะโรโควินัสสะตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทานะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณสุขังพะลัง เอาละ จบไปเป๋นอย่างเป๋นอย่างเนาะลุงเนาะ กินข้าวไปฟังไปเด้อ อันน้ำแอมไว้ใกล้ๆโกแก้น ตอนนี้ไปก็จะเอาอันนี้มาไหว้กำเนาะ เอ๊ะ อันนี้เป๋นกำมนต์กำงันก็จื่อนามหมู่บ้านว่าโดยหนองนะ เดี๋ยวนี้ตุ๊ลุงหนองก็จะ โอ้ ฟังแล้วโมนเด้ ตุ๊ลุงหนองนี่เปิ้นอยู่ปุ้นน่ะ ตังเจียงฮายพู้นนะ ตุ๊ลุงหนองเนี่ยเปิ้นออกคลิป อู้เรื่องธรรมะต่างๆ สักยันต์ลายผุยเนี่ย โธ่ เปิ้นอู้ดีเนอะ ตุ๊ลุงหนองนี่นะ อันนี้เป๋นอู้เรื่องบ้าน บ้านเป๋นหนองนี่นะ บ้านนำหน้าด้วยหนอง มีหนองแย้มเหลือ หนองตี้นำในตำบลเมืองเจียคือหนองจาง หนองจางปู้นนะ อำเภอเมืองกั๋นเนาะ หนองจางอะเนาะ หนองจาง แล้วก็หนองตี้อยู่ใกล้ป่าตันก็คือหนองหนามนั่นแหละเนี่ย หนองหนาม หนองหายเนี่ยเนาะ เออ แล้วก็หนองตี้จังฟ้อนปิ่นงามเนี่ยนะ หนองตี้จังฟ้อน เปิ้นฟ้อนงามก็คือหนองเหง อันนี้ละปูนเนาะ หมดขนาดนั้น หนองเหงละปูนก็มี หนองเหงตังดอยหล่อก็มี หนองเหงสันติสุขอะเนาะ หนองเหงก็ฟ้อนงามเด้อ ศรัทธาของท่านพระครูวรธรรมนาถ ตังลูกปีป๊อกเขาพูดน่ะ แล้วก็หนองตี้มีจื้อเสียงก็คือหนองหล่ม โอ้ หนองหล่มนี่ไปตังปูนเด้อ ตังในเมืองเหมือนกันน่ะ หนองหล่มมีหลายตี้ หนองหล่มนี่นะ เออ แล้วก็หนองตี้รายได้เพิ่มพูนก็คือหนองไซเนี่ย หนองไซนี่ก็มีตังละปูนเหมือนกันนะเนาะ หนองไซ หนองซิว เออ แล้วหนองตี้ หนองตี้ไผก็อยากไปคือหนองซิวเนี่ย หนองซิวพี่น้องมีนะ ลืมไปหมดแล้วเนี่ย พี่น้องก่อนนะ ก่อนนี้ เมื่อเป็นละอ่อนเนี่ย พี่น้องหนองซิวมาแอวเนี่ย พี่น้องตังอีแม่ก็ แล้วก็หนองตี้นักเลงมีไอคิวคือหนองตา เออ หนองตาเนี่ย เมื่อก่อนนี่คือไปจ้วยงานกู้ปีกู้ปีอะ หนองตานะ ในเวียงละปูนปะนะ อำเภอเมืองก็เนาะ หนองตา หนองตาใกล้กับปุณณนิคมปู้นนะ แล้วก็หนองตี้อยู่อำเภอแม่ทาคือหนองยางไคร หนองยางฟ้า หนองยางไครเนี่ยนะ หนองยางฟ้านี่เขาว่าแล่นไปตางนั้น พดหนตางอัน ปู้นน่ะเนาะ พดกาด ปู้นน่ะ พดตางรถไฟว่านะ ตางหลีก ตางหลีกเลี่ยงในบ้าน หนองตี้อยู่บ่ไกลคือหนองเต่า หนองเต่าก็ในกลางเวียงละปูนเนาะ หนองตี้เปิ้นขุนยองนั้นเล่าคือหนองจ้างคืน หนองจ้างคืนตำบลเนาะ เป็นตำบลหนองจ้างคืน ยองทางนั้นเนอะตำบลนะ เป็นยอง หนองจ้างคืนนี่มีเก๊าลำไยเมื่อก่อนนี่ ถ้าจะต้นกำเนิดลำไยก็แล้วกันเนาะ เปิ้นขายเก๊าหนึ่งหมื่นนี่หว่านะ ขายหน่วยมันนะ ปดต้มก่อนนี่ฮือฮาได้ดอก ลำไยนี่เก๊า ขายหน่วยมันได้หมื่นเนี่ย เปิ้นก็เลยเอาก้าเอาพันธุ์มากอบขายกะเนาะ ขายก้าลำไยพันธุ์หนองยางไครนะ โอ้ ลำไยเมื่อก่อนนี่ก็ดูว่าแปง ตั้งแต่สมัยอันมีสารนั่นนะ เสียดายเนาะ มีสารนั่นนะ เปิ้นมีปอก้าเนาะ กำลังจ่ออีกก็ดี เปิ้นบ่มาซื้อเขียวแล้วเนี่ย เดี๋ยวนี้มันจะมีเนาะ มาซื้อเขียวแล้วล่ะ มาเหมาน่ะ ปอก้า มีปอก้าคนกลาง มี เปิ้นมาตั้งโรงตั้งหยังแน่หมดอะนะ คนจีนมาบริหารหมดอะ ศรัทธา แล้วก็เวลาว่าราคาอยู่ตี้เปิ้นได้ เออ บ่จะกดเฮา ตะฮือก็ได้ วันหนึ่งลงเป็น 20 บาทก็มีว่ะ นะ เออ ราคาอยู่ตี้เปิ้น เวลามันลดลงไปอะ แล้วก็หมู่ยาก้า ปุ๋ยก้า สารก้าเนี่ย มันจะลดให้เฮานี่ โอ้ เท่านั้นอะ ดู หนองตี้เปิ้นเป็นขุนยองนั้นเล่าคือหนองยางไครเนาะ แล้วหนองตี้ เออ หนองยางไครปู้นอันนี้ แล้วหนองตี้อยู่ไกลนี่ก็คือหนองเต่า หนองจ้างคืน แม่นกำ หนองตี้เจริญอย่างยิ่งคือหนองผำ โอ้โห หนองผำก็มีหลายเด้อ หนองผำดอยหล่อก็มีนะ หนองผำตี้ตุลุงปู้นก็มี ตุลุงมองเขานะ ป่าซาง แล้วก็หนองตี้ใกล้บ้านเฮาแล้ว หนองหยัง หนองตี้เปิ้นฮักวัฒนธรรมคือหนองผาขาวอะ นี่ หนองผาขาวมาแล้วเฮ้ย แล้วก็หนองตี้เมกา หนองตี้เมกาคุณงาม เรื่องเล่าก็คือหนองหอย นี่ หนองหอยก็มีหลายตี้นะ ไหมหนองหอยเปิ้นเอาดู หนองหอยเก่า หนองหอยใหม่ หนองตี้มีศีลธรรมเป๋นเป๋งป้อยก็คือหนองเขต โอ้ หนองเขตก็ตั้งปู้บ้านหงส์เปิ้นเนาะ พระอาจารย์ปู้นนะก้า แต่วัดครุฑเวฬุวัณนะ อาจารย์สมหมายชุตินทโลปู้นนะเนาะ นักเทศน์ และหนองตี้มีคลองยาว เหยียดก็คือหนองสมณะ เออ หนองสมณะมีไต่มีเนินเนอะ หนองสมณะเนี่ยอยู่ตำบลนครเจดีย์ หนองเจดีย์นะฮะ แล้วก็หนองตีเปิ้น หนองตีอยู่ป่าซางนะเจ้า ก็คือหนองดู่ นะ หนองดู่ก็อยู่ตีเขตตำบลบ้านเลิน อำเภอป่าซางอะเนาะ แล้วก็หนองตีเปิ้น ครูบาเปิ้นน่าเชิดชูนะ ก็คือหนองปลาสวาย นี่ หนองปลาสวาย ปูนน่ะ ตุ๊ดปิ๊กกล้วยเขาว่า แล้วก็หนองตีมีผ่าแพรไหม ก็คือหนองยวง จบซะละ ความจริงมีหลายหนองนะ แต่อันนี้เอามาเล่าสู่ชู้กันฟัง เพราะเป็นหนังสือมนต์งานสันเล่าของอาจารย์บุญเพลิน ยาวิชัยนะ เอามาเล่าสู่จู้กันฟังเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เวลามันเหลือหลายก็เลยว่ากันไปนะ อันนี้จะจบชั่วโมงละ กำเดียวตุ๊ลุงก็จะมาเล่าต่อในอินเทอร์เน็ตเนอะ เป็นคติธรรม แล้วก็จะมีนิทานธรรมตวยเนาะ ชั่วโมงที่ 2 ทุ่มครึ่ง เป็นต้นไปจนถึง 2 ทุ่มเนาะ จบจากตุ๊ลุง 2 ทุ่มขึ้นไปก็ฟังธรรมะเพื่อชีวีของอาจารย์ท่านพระมหาเสาแก้ว หรือว่าพระครูปริยัติรัตนโชติกันเป็นลำดับต่อไปเนาะ ตุ๊ลุงยอบยั้งไว้ก่อนเด้อ เดี๋ยวมาปะกันในตอนที่ 2 กันต่อไปเนาะ เจริญปอ น เอวัมเมสุตัง เอกังสมะยัง ภะคะวา ภาราณสียัง วิหะระติ อิสิปะตะเน มิกขะทาเย